Wena orwa, yu wenda an video yok mbi men akumi o ime kunggum nggan negen arik men a ekirak men YouTube kono geti kinan gen pekani yo. Ti me ak ime ringgai mende mbi mbingga kule ime men ero ibirok manggarak kunggum nggan yo. Anggo ibirok manggarak yo. Wam mbingga ngge minda pi kunggum nggarak yo yarak me pekani. O inonok. Inanigin wanggolo mukinan awa. Ime nggwi wara. Tiwe men apir, ime nde ime nde apir. 1 dollar. 1 dollar pirom nggara ime. Mbo ime nde ime o imun ya pira. Mba iwe we. Ime mbi ye. Onggo kono no lora. Pili ya mbulu ya ono ga mamunggum gan we namde. Ndi namba ai pan. Iti mena. Ti me lir bua nga onggo kom nggara. Ndi nen awan mi mena. Ene nggim ligo kom nggara no. Mba ya tawe. Ene nggim ligo kom nggara. Yi. O yi go ri ronggara. Mba we ene nggim ligo ronggara. Ene nggim ligo. O ronggara yi. O ronggara yi. Ak men ko mbanak polo ner. Yi rong rano. Ite apir we. Apir. 1 dolar o iwe te mente we o ringgai me apir no apir. Andi ebe mbanak on are. Supplies or something. Ndi nere. Ndi ene agam gara. Kwe yo nin dan ina agam doge gara yo ni. Mbai. Minde ke mbiro ka kina kito mban. Ta pir wa pir. Mber anggo ta pir na namban. 1 dollar o ya no. Ndi mbi mbiro gara. Iti piring lo kwe. Sendok lo kwe. Mo i piring wa mbero mbani. Pi ni oro oro na nero mara lo kwe. Ita pir 1 dollar. Oti. U paga kunya kuna pi. Amen. Andi engge, 14.000 rupiah kunya. Mbiro kwe. Manggo yo mbiro kwe. Apir 1 dollar o kwe. Nde wet nde ande ya ima pupu witi nde 1 dollar. Yuga ya pir. La kom nggara nggonggo limba kan o warat tinde ti. Mbuar yugu yi. Waruk lo wai. Waruk mundok kambi ni. Waruk, waruk erak kambi ni. 1 dollar. Waruk ja gua wera on mberi. Apir, apir 1 dollar kunggum nggara akumi me. Akumi me. Ini ami liok nggara ida bon me kan. Ambire mbuku lali. Yo. Nggiren mbua nde. Nggu makum nggara pir. Nggu makum nggara nena ya pir. 1 dollar. Tot. Yu ande 1 dollar on ya mi juara on yo kira ne kira. Ko pir ko ne to temba. 1 dollar. Tot ti mero bo mero mi juara yo kira ne kira. Berapa dolar ini? 79 sen. Oh, bangku ini nih, ini dolar. Ini rupiah ini gambar. Ini rupiah karawi. Ini rupiah ini gambar. Okay, to nggo po kui. To nggo po geti. Abu kinanigin wanggo ta wa kinagana. Ti ano nemen Lani wune paga yeringgai menggarak o tu ino menggarak o. Igira ti nira akami wena nir Lani wune paga mbi wile men ti Lani wune paga kikinarak konanggolok ner. Nena wile gembulo garo ala men Lani wune mamun yak kina mamunggi. To obe erondok ekeke me. To ti kinanigin wanggono ta no wa yok kere nona. Yo, an to ti mban mbe eriya mendi. An maluk eke no te maluk eke, ndi obe eke no obe eke ne yo no windok eriya kinona wa.